Me hin hwɛ na rwɔk lang há mo e ji gasi. Mo me ye ba ve yi yɛn a neha mo yunung e ji lɛm mot. Ka sede Dagwi wula wot gasi la. Kura lang la ti ba wok yɛ ha ro sha. Me ha vwel e ji lɛm Berom. Me mwat basa mo Yakubu Dungyang ma sé tɛ dobe me hin hwɛ na ro lap ngang há mo e ji gasi yunung. Mwat sɛlɛ mwat gwofwa sangal vwel Plateau da Professor Sonni Tyoden a hanat yunung e jeng de ba nong bemat nuyel mat-raa e bak vwel lɔ kwɔn fwom sɛlɔ hi Mangu shira. Ko Tyoden a ha ano jeng de ba sé nong bemat nuyel bemat wunang to mat-raa be hi majey shap ba na hɛ betaama shira e Mangu. Mwat yi zani há mo de a ye ba ra mana mo e ECWA zhɔt jining e Mangu de mwa bemat nuyel hyɔt ba tula hɛn e yi ba vwel kwɔn fwom sɛlɔ hi Mangu mo mwa. Da Tyoden a yang bemat bepas bemo de ba sé sey fwom nuyel bemat-raa e vwel Nigeria mo wɔgɔ yɛn ra fwom mɛn na mwa gap mɛn na yɛ jining na be di ba wunang nehwɛ bemat-raa yaga na won mot he sɛ pyɛ sey vɔk o na Dagwi. Mwat de a nong reha Dagwi e kwɔn mana mo da Yakubu Pam de a sé mwat wo nuyel wo Nigeria e kwɔn bak kwɔn mat vɛnɛ be kya kwɛngɛl vɔk o ba pomo jey na be bɛrɛng tomong de Dagwi darwey a ra. A ye ba ga kasa kwɔn gyirsik bedwa ragwey hi Yakubu Gowon e Heipang na he sé kwɔn hen de he jut bemat cik vɔk o e pomo jɛrɛ e Yɛrusalɛm. Mwat de a nong reha Dagwi e kwɔn mana mo yɛ mwat nuyel RCC Mangu mwat Dagwi da Jonah Longchi. A yang ɛn be twa gak na bol ba na be di ba ra fwom Dagwi vit a toyo rabama. Bemat de ba hanat e kwɔn o ba wunang na mwat nuyel kwɔn fwom sɛlɔ hi Mangu da Lawrence Danat, na mwat nuyel wu CAN e Mangu mo arɔng, mwat Dagwi da Timothy Daluk, na gbɔngɔ mwat nuyel lɔ sey tɔk hi basa bemat basa hi Mangu da Emmanuel Jurte, na gwɔm Gindiri da Sum Pyem Charles Mato de a wɔkɔn o e to bemat e to begwɔm mwa be vwel Mangu mo arɔng. Bedɛm Nigeria de be ra fwom na bedwa gyirsik ragwey ba ye mwat nihi dwa ragwey o de bemat beves ba ta dwa ragwey mɛ e yɛnɛ vwel Zamfara na Kaduna a hwit ɛ lɛs yi e reku. Há mo ha yi yi na gbɔngɔ mwat shara neha mɛn Air Commodore Edward Gabkwet wɔgɔ Dagwi a sɛlɛ sam mɛ Lieutenant Abayomi Dairo de a gyil ɛ yi dwa ragwey o jeng de ba ta wɛ mo. A ye byaas andem hyɔt de bemat beves o ba sé tula hɛnɛ na kwɔn de be sangsal ɛ de be kyɛ ra tɔmɔng ves mɛn. Ko a ra fwom na narang mɛ, na kya gwonggweng de e hwit ɛ yi e vɔ bemat beves bemo, sede ke ra ryɔt ka ye karis ko ka hwit ɛ e vɔ bemat vɛ de ba sé kya na be pat neken kɛ. Ko a sɛ gafat e kwɔn bedɛm vwel e bak van mo arɔng. Ko bedɛm ragwey o ba ye yɛn be mwa da pyɛ de ya tɛ yɛn be gwɛ ra fwom mɛn mwa yaga na be di ba re gap bemat beves bebangan o mwan de yɛn a sé e tidu tiu, yaga yɛn a ga rɔgɔs nɛn mɛn gak na be di ba twa na bol ba. Gyam jeng yemo na pyɛ yemo na tɛ, yɛ gbɔng o wo da vwel Nigeria da Muhammadu Buhari a kana nɔng ɛn nu há wɔgɔ yɛn be ra mwa pyɛ de be tɔk ra, yaga na be di bemat beves bemo ba vey na neyɛnɛ tɔmɔng mɛn, a kara mɛ vemo ngan de ba sé sangal e bak bevwel Katsina, na Zamfara, na Kaduna, na bwang yɛnɛ bevwel Nigeria mwa. E simi de be ra fwom gwomo na be di wɔgɔ ni tyang na yel e ji vwel. Kuri ye Dagwi sɛlɛ hɛn e ji fwom gwomo ngano na be di ba rey wɛng e ra tɛt o mwa. Ko ma ye yɛn a neha mane mo yunung e ji lɛm Berom. Mwa Berom pɔlɔ me hin tyang me Yakubu Hwe Dungyang na lɛlyop ma sé tɛ, ka sede Dagwi wula wot gasi mo hak sede hi yunung a. Kura lana ti ba wok yɛk a rɔ shak de yi ti ba vey na yin yɛlɛ laro. Wurom a si Wurom TV.